Titus a tumpi pakhat a fate pasarih enak kan siar a si le, ziang hmuahhmuah ah nangmah rori zohṭhim tlakin um aw timi forhnak thupi ngaingai kan hmu. Ziangkimah nangmah le nangmah ukawk thei ding zuam aw. Nangmah le nangmah neh aw hmaisa aw. Nangmah rori kha zohṭhim tlak dingin um hmaisa aw. Ziangahtile na uk aw thei lo a si len, na hlawhtling taktak thei lo ding. Na uk aw thei lo a si len, hlawhtling takin midang khal na kaihruai thei fawn lo ding. A lenglam ih kan tuahmi hnakin kan nun sunglam sawn hi Pathian na zoh. Mi in kan nun in siarin in zoh ringring fawn khat lamah. Cun kan simmi le kan nun a milawk ding hi mi in kan nun ah an beisei ih Pathian duhmi khal a si. Kan simphuanmi a thupi tlukin kan nun sawn, kan nun sinsin khal a thupi. Kanmah le mah kan uk aw lo a si len kan simphuanmi in hmual a nei thei taktak lo ding. Kan simphuanmi le kan nun a feh tlan lawnglawng ah kan ṭuannak, kan tuahnak le cangvaihnak in sullam a nei ding ih cucu Pathian duhdan khal a si. Mah le mah ukawk thei hi thil har bik a si nain cumi tuah thei pawl in midang khal an kaihruai thei ṭheu. Midang na ciah neh hlanah nangmah le nangmah kha ciah neh aw ta aw. Na uk aw thei a si len harsatnak tampi khal na pah tlang cia tinak a si. Mipi tling pawl khi mah le mah uk aw theitu an si ṭheu. Mi hlawhtling pawl khal cuvek thotho in mah le mah uk aw thei, neh aw thei an rak si thotho ṭheu. Curuangah na ṭongkam, na ruahnak, na lungput, na ziaza, na umtlan le na tuahmi tinkim ah a ṭha bik suah thei dingah ukawk thei zuam aw. Na neh awk zatzat in na tuahmi in hmual a nei ding. A hmaisa bikah nangmah le nangmah uk aw, neh aw. Cumi cu mi tampi hruai thei dan, mi tampi uk thei dan a si lo len mi tampi hrangah thluasuah malsawm si thei dan thuthup a si.